Kuama thia bo zi phat tam ma. Zo nong zing man na, ti sang i Bible study kipan hi tong in a. Bangma kicinna kinei ngawl hi ka le. Sia te, upa te na, kun nong ci ciang in a, kisuak pi ma maw. Zua in a hong kipan in, i bang a hun pha hong pia Topa le, hong pai hong sak sia te, upa te tung ah lungdam. Zua in a bangma i pulak thei bo, Topa kammal khat ni, tui sa na ngaisun khawm lang ci. Ta tui sa hong ding hi, tui man na hong pai, kuama thei bo, Topa in a thaa na thupha hong pia ta hen. Amen. Tui sa in a Topa kammal i ngaisun tu in a. Lungdamna Mate sung. Tu in a. Lungdamna Mate alian 5, aneu 1 pan in a, alian 4, aneu 1 pan in a 11 dong hoi vai maw. In a, la chu na bui pua le, sim khawm vai maw. In a, Lungdamna Mate alian 4, aneu 1 pan in a 12 na, 11 na. In a hi sia sung ah, Topa Jesus ki ze-etna taw kisai a ki at hi. E wa tu ni in a Topa Jesus ze-etna tungtawn ei zong ze-etna i zo zawk natu in a Topa na, ei mai ah a na pulak sa teng tui sa ngaisun kik in a, ze-etna tungtawn in a zawkna i nga natu ci Topa kammal bulphu in a ngaisun na ni nong hi. I mu le sim tong maw. Tua zawk ciang Thaa in Jesus sia doai mangpa i ze-et tu in a ngam sung ah paipui hi. Sun 40 le zan 40 an ne ngawl in a om zawk ciang Jesus ngilkial hi. Tasia ciang doai mangpa hong pai a, Pathian Tapa na hi le suang hi te anlum suaksak in, ci hi. Ahihang Jesus in zo a, Laithiangtho in, mihing te sia anlum bek taw nungta hi ngawl a, Pathian kam sung pan a pusuak kammal khat sim sim nuntapui hi, ci hi. Tua zawk ciang in a doai mangpa in a Jesus sia khuapi thiangtho Jerusalem ah paipui a, inn khuum a sang bel na ah suangto hi. Pathian Tapa na hi le nangma kilawn suk in. Banghang ziam ci le Laithiangtho in ci hi. Pathian in a vantung nalang te nang hu vau in a sawl tu a, na peang bia zong suang taw kisu tha ngawl natu in a, a kut taw hong dong tu hi. Jesus in zo kik a, ahihang Laithiangtho in, na Topa Pathian na ze-et heak in, zong ci thi hi, ci hi. Ta ciang doai mangpa in a mual sang mama khat i tung ah paipui a, leitung ngam tatuam te i letna theampo lak hi. Khupdin in a kei hong bia ta le te, hi teng theampo nang kong pia tu hi, ci. Ta ciang Jesus in a, Satan, hong tai in, Laithiangtho in, na Topa Pathian bek bia vun a, Ama thu bek sepsak vun, ci hi, ci. Ta ciang doai mangpa in a Jesus nusia, vantung mi te hong pai Jesus o hi. E ni wa sin kibang bo hi maw. E ni lai sang wa tha hong tiang na tiang tiang. Kibang sa wa hi. A thu sia za sa hi maw. E ni ta sia tu ki zo mi na. Korin masa alian 10. Korin masa alian 10, aneu 12 le 13 na. Keima sim tong maw. Kiptak in ding a kisa papo in a, a puk ngawl natu in a kidawm tahen. Ze-etna na thuaksa uh theampo sia, mihing te tung ah a tung bul thu a hi hi. Ahihang Pathian in a, a kamciam khel ngawl ah Ama in a kip in a, a om thei natu in a note thuak zawk ngawl tu ze-etna hong thuaksak ngei bua hi. Hong ki ze-et ciang in a zong na suakta thei natu in, thuak zawk thahatna hong pia tu a, na suakta natu lampi hong hon tu hi, ci. Ze-etna sia i thuak tu hi, ahihang i suakta natu le thuak zawk tu Topa in a hong kamciam hi, ci sia tui sa in a i thubulphu hisak tong in a. Hi sia sung ah Topa Jesus i thuakna teng tawm en ton le ci in a ngaisun ni. In a ze-etna ci sia sung ah Mate alian 4, aneu 1 na sung en ciang in a, Jesus sia Thaa Thiangtho in a ngam sung ah doai mangpa i ze-et tu in a lampui hi, paipui hi, maw, paipui hi, ci. In a hong ki ze-et tu, ahihang sia. Bok han na, Topa zetna hong thuak sak heak in ci zong thu ki ngen thei. A zong Jesus sia, Topa Jesus in mun ah, tua zetna a thuak tu zong Tha Thiangtho na tonpui hi ci sia tu lam. Ina khatvei Tha Thiangtho taw i nuntak, Tha Thiangtho lam kilakna mun ah, Tha Thiangtho na kidim cina mun ah, Tapidaw nuntakna zetna om ngawl hi ngawl a, tua zetna mun zong ah Tha Thiangtho na hong pui ngei hi ci sia i phawk. Bang ziam ci le, Pathian minthanna tu kilatna tu khat, Pathian nasepna a kicianna tu khat, ahibale Pathian na zawna hong piakna tu mun ah lam hong pui ngei ngei ci sia i phawk thupi sa ka. Hi na, re bo re na bang ci ziam ci le, bangma a seam ngawl khat atu thunget kul bo ci. Hi na seam ma, na seam nuam khat, zawna a dei khat atu thunget kul hi ci. Banghang ci le bang le na, tha na kisam hi. Ta sam a tu ni ei zong, i tha nuntakna, Tapidaw nuntakna, zawna khat, ahibale matutna khat, ahibale Pathian nasepna khat i mun atu, tua Tha Thiangtho ma na lam hong pui le zong, ei a nuam bek uk pai maw. A sem bi na tu mun bek ci pai. Ei a Topa na khat bek sia, tua Tha Thiangtho ma zang haksatna zong i phul nuam tu, zetna i thuak nuam tu, buaina zong i thuak tu sia Pathian deina hi ci sia tu na. A masa na po tu. Ci a no ni na sung ah, Jesus a lamdang ma ka sa sia, Topa Jesus ni 40 an a tang zawk ciang, ni 40 an tang zawk ciang ina a ngilkial. Ni 40 an tang a thungen. Ina khatvei sia an tang a thungen sia, bang ci tu ziam, na theampa, okay, sem ki, tha taw kidim. Hi na, Topa Jesus nuntak a hi na, ni 40 an tang, sun taw zan taw, a Pa taw kizom om ciang ina a ngilkial hi. Hi na khatvei sia, cilesa ah ama a ngilkial. Hi a bang sung ah thahat ziam ci le, tha sung ah thahat hi. Hi na Topa taw kizopna, a Pa taw kizopna mun ah, sun taw zan taw kizom hi ma na ama a tha hi le thahat hi. Hi a taksa le ngilkial hi. Moses ni 40 le zan 40 Pathian taw a kimu ciang ina, Moses a ngilkial ki son ngawl hi maw. Hi na hong tuak suk kik ciang Pathian maitang mipi te na mu, lamdang sa. Hi na hi mau hun ciang ma zetna hong pai piang hi. Khatvei i pawl tua thungen a hat ciang vei zingsang pan an tang thungen te, innkuan sung ah a buai zaw ciang, khatvei bang ka thungen a bang kia na le mung ki ci thei te. Pathian mai zong ah biakpiakna bia thungen a Pathian thu kia ah i nuntak hun ciang ina, haksatna hong pian ciang, buaina khat om ciang, ahibale piatna khat po om ciang, ei mihing na taw, a bang hi thong ziam ki ci thei tu hi. Ei zong tu ni na, Topa taw na kizopna hong pui cing ma hi le, Pathian taw na kinai ma hi le, nang atu zetna sia dai ma hi ci phawk thupi sa. Hi na lo tum na bang ci ziam ci le, theam pai na, a theampa hong pai a ci. A theampa hong pai Jesus mun ah, Nang sia Pathian Tapa hi ngawl ni ziam, hi muk te tung ah, hi suangtum te muk suaksak thupia in, ci. Hi Topa Jesus bang un na ke, bang hun ciang ah Topa Jesus ki ze-et ziam ci le, kei sia a nungta Pathian Tapa ka hi ci a pualak ciang, doai mangpa pai hi. Pathian Tapa ka hi, a nungta Pathian Tapa ka hi ci a pualak ciangin ah, doai mangpa ze-et tu na a kung theng lian hi. Tu ni ei thu um mite zong Pathian ta i hi ciangin ah, i ngal hong om lian hi. I nang sia Pathian ta i hi ma, bangma biak ta ong wa ci mai to normal. Ko bang Lim Khai bang a nguk khiatna khatlo na hong thiet ma se bo, biak mai. Lasak le zong ki vawt thei pia ma. Thunget le ki vawt thei pia ma. Numei pawl, khangno pawl, pasal pawl te la ki sap lian. Hi na Pathian po na hi bilbel le, ei zong khatlo na hong thiet te. Tu te hong ngawl bilbel, lam nam bi mama mo khat. Ki pawlkhawm thei nawn ngawl bilbel, kei zong lasak zong thu ki si thei nawn. Khat na sak ka le sia na, le sia nungta bo ci ma hi pai kok ma. Hi na khat thu son te le sia bang ki le ziam ci pai khong. Hi na i khanglo bilbel ciang ah, hong nong ka ye na khat hi. Ei hong bangma khatlo na hong mawsiat sak nuam vet na khat hi. Tua man tu ni bang hun ciang sia na hong pai ziam ci le, Pathian ta ka hi na ci na le, nang tu sia hong theam pai kipan ta hi. Tua thu um mite i kiging kul, i kidop kul a cina ta sia. Tua man Pathian ta i hi na le, hong haza khat om hi, hong en ci khat om hi. Hong theam tu khat om hi, ci sia tu ni in a. I pa doai pa sia zong ma, Pathian ta hi a ci ciang a, doai mangpa in haza hi le. Ama haza zong ci doai mangpa dei bel sia ama na ma. Piancil pan kipan a vantung ah doai mangpa sia Pathian taw za kim nuam a, a hanciam pa hi man. Tua a dei teng, ama uk teng ka kia. Jesus in, Jesus tung ki pia hi ciang haza hi. Hi tu ni in i zong Pathian ta i hi tu a haza bel sia doai mangpa hi. Doai mangpa in a, 2 Korin alian 4 sung en leang, lungdamna thu i mu thei ngawl, Pathian khuavak i mu thei ngawl in i mit hong hum sak, mit hong taw sak. I bil i za thei ngawl tu, i thinsung i tel thei ngawl tu in lampi tuamtuam hong vawt doai mangpa. Tua man a, Pathian ta i hi tu, Pathian dei bang i nungta thei tu, Pathian a tu i nungta thei tu hong haza mama sia sia doai mangpa hi na maw, tu ni in a, Jesus nuntakna tung ah nasia tak ki mu hi. Tua man Jesus zong, Pathian Tapa zong ta zia in a ze-et na hi le, tu ni nang le kei sia hong ze-et siang tu. Tua man tua doai mangpa tupna bang ziam ci le, tu Pathian a Pa taw kizopna sia phiat nuam hi. A Pa taw kizopna phiat nuam, bangbang hi ziam ci le, Jesus maw, na ngilkial tu le. Dong la ci la sa ta Jesus sia na ngilkial ta maw. Na ngilkial ta. Hi suang te pongmu suaksak ve. Tasia sia a hi tu bang khat hi maw. Doai mangpa hong sia le a hi tu bang khat a sia le, Pathian kammal khawng ma zang sia na. Khatvei i haksat te, thungen sa in thu suang tam thei ve maw. I ci maw laitak, thu suang tam thei li lam he maw. I lung man ma khawng te, mun khat tai, mun khat tai, thungen sa in thu suang, ne sam ki me la te. Ama thu suang bek ngim hoi khop ngawl sia thu suang tam te i ngim sia am te hi ngawl le. In a doai mangpa zong in a, a hi tu bang kia khat ngaw theam thei. Mihing te buai khop le tu khat a na seam thei. Bang taw ki bang ziam ci le, Pathian taw kizopna, i tham muanna taw hong khaktan. I ni sung dong ah, Topa sung ah Pa taw kizopna sia thupi mama a. Pathian ta a hina taw, doai mangpa in a, pa vawt thei ni, hi thei ni, seam thei ni, seam in. Tua Jesus dinmun pan in a, doai mangpa thu ni tu ama Jesus a lung tai hi. A Pa i sawl bang a seam tu ama hong pai. Tua Jesus doai mangpa bang zong taw a Pa taw hel tua ze ne. A Pa taw hel tua. In a tu ni nuntakna sung ah, Pa taw kizop in a na nuntak laitak in a, mun khat pan a, Pa taw na kizopna nawngkai tu thu khat pom pek po thei. La ka pom pek po thei, biakinn sung khawng Pathian bia na hi laitak a, nangma i kizopna khat nawngkaisak tu khat om na thei. Tua hi doai mangpa i nasepzia hi. I Pa taw kizopna relationship a nawngkaisak nuam tan tu hi doai mangpa hi, ci tu ni phawk thei. Tua suang suang a, pongmu te sia, an, suang te pongmu suaksak tu ci ciang a, hi mama. Tua Jesus in seam thei. Seam thei takpi ta le. Zang tua sung mun san ta Jesus nasep tu hun hi ngawl lai. In a, Jesus nasep tu hun hi ngawl lai ciang a, doai mangpa hi hu a, Jesus in a seam tu hi ngawl a. Doai mangpa deina Jesus in a seam le, thong e. Tua ciang a, khatvei i nuntakna sung Topa sia i ze-etna thuak na, tung tawl e zong, i phawk tu thu tampi tak om tu ci in ngaisun. Tua man a, Jesus in a, Topa sia in a, suang te sia pongmu suaksak lik tak ngawl in a, bang ci ziam ci le, a nuai in a Lai Thiangtho sung ki at hi ci ve. Mi te in a hi pongmu bek taw nungta ngawl hi maw. In a Pathian kam sung pan a pusuak kammal taw nungta hi, ci. Tua kom, Thuhilkikna maw, Thuhilkikna alian 8 aneu 3 na sia Jesus in a khawk kik hi. Lai Thiangtho sung ci hi, an taw bek ki nungta ngawl, Pathian kammal taw ki nungta hi, ci hi. Hi sia in a bang lak ziam ci le, khatvei i nuntakna ah i haksat ciang, i ngilkial ciang, i an du ciang, tua ciang sia doai mangpa i ze-etna sung i tal theina lampi khat hi. Esau i nuntakna en le, Esau zong Jacob taw innluaza ki tu. Esau ta la hi le, Jacob ta za ngawl hi. Jacob in a sut tawl hi, ci thu hi ha. Esau in a, a ngilkial hu a ama innluaza manphatna tel nawn ngawl sia in a, ama ngilkial hu a, a innluaza sia a nau pa Jacob, be me kuang khat a deina taw na zuak hi. Tasia na zuak hi man a Israel te ngeina, Israel te ngeina ah, ta upa in a innluaza a lua tu hi, amate ngeina hi. Tua ngeina, amate ngeina sung ma om zam ci le, a pa sia a thi kuan tu ciang in a, a thi kuan ciang a ta te thu ma piak hi. Amate ngeina a zui maw. Ci kuan ciang thu ma piak ci ma te a dau. Tua man na Jesu maw, na thupha piak tu khat sia sia, a inn luaza om na mun ah thupha pia thei bek ma te na. Tua man na Isaac na thupha piak tu ciang, taktak sia Esau thupha pia nuam hi, ama na ngam sung ah sawl sa, sawl sa hi. Banghang ci le Esau tung ah inn luaza om a hi. A taktak sia maw. Esau tung ah inn luaza om hi napi na, Esau tung ah thupha piak tu hi napi na, Esau a inn luaza bang hi, na zuak man in, a kua kung theng hi, Jacob tung theng. Jacob tung theng hi ciang Jacob tung ah thupha piak tu sia, ama ta ke na so, banghang ci le inn luaza om na mun thupha pai hi. Tua man na, a nu na thiam hi, Jacob na, a upa suk tol hi, ci zong hi thei hi. Esau na a inn luaza na zuak hi ciang, tua inn luaza a ki om na mun ah thupha na zui hi. Tua sia ba ma te son tu a, tom cik, Jesu piak tu a. Tua na Jesu Christ sia, ngumpa honpa na sang tak ciang, vantung leitung ngam luaza hong ki pia. Tua ngam luaza hong ki piak ciang, tua ngam luaza taw ki zui a, thupha namkim teng na hong ki pia. Hallelujah. Tua man tua ngam luaza nei ngawl Pathian thupha sang thei om hi ngawl ni. Lai chon tua bo ya. Tua man na, Jacob na thupha sang thei na tua, Esau na inn luaza na zuak hi ciang Jacob na thupha sang thei. Tua man na Esau kung inn luaza om nawn ngawl ciang Esau sia, a thupha sia a tan ngawl hi maw. A pa na doi hô i tuan ngawl ni. Tua na Jesu Christ na nei bua, Jesu Christ i nuntakpui bua hi le, tua Jesu Christ sia, Jesu Christ hong piak ngam a hi, thupha ngam. Jesu Christ hong piak nuntak tawntung na, vantung inn lua na ngam sia na nga le, Pathian thupha sang thei ni. This is the channel of blessing. Abraham thupha ci sia. Tua man Jesu Christ a sang ngawl le, za ma lian lian no sang ni sung ah Pathian na a Tapa nei sun khat za ma hong peng ang hi le. A dang theampo zong a thong a peng ang tu ci sia. Tua man Jesu hong ki piak na sang hi le, Jesu le ki thupha nam theampo sia nang a sang na hi. Tua sia sia tu ni a thu bom dan sia Jesu et bang tu. Tua man na Jesu ma Jesu na bang ziam ci le, mihing an taw bek ki nungta ngawl hi. Pathian kam sung pan pusuak thu taw ki nungta hi. Tua man na tu ni Esau nuntakna en ni hi leang, ama a ngilpi kha phat a tu bek na ngaisun a, ama inn luaza thupi na sia sia na awlmawk ba thai. Thi leng bang man ni zong song ai. Thi leng bang man ni. Thi leng sia inn luaza bang kia na ni. Tua ka nuntak kom tua thupi. Tu ni kul tei na. Amate mu tu lai. Ama sa je bang ci. No lai ah pilna zong tu. Ciang, ile ciang sibua zong tu, i ci kuan ciang, Phaya kia ci bek maw. Kul tei na. Tu lai ki yo. Tu sia no lai Pathian nu zong tu sia thong e, ma yu thong e. Kul tei na. Lai yo. Tu sia sibua zong tu. Hong lai ki, hong lai ki. Tama te ya ho thong e. Hi ta na, ci nop bang ziam ci le, Esau in a, keima thi ba bo leng, ka pumpi thi ba bo leng ci ngaisun na taw, na hong sep ta ci na ama sum hi. Tua man tu ni le, eima pumpi nuntakna ci nam ni om a, thaa nuntakna, pumpi nuntakna nei. Hi na tua Jesu sia thaa nuntakna son a hi. Pumpi nuntakna tu an kul hi. Thaa nuntakna tu ah Pathian kammal kisam. Bang ziam ci, i sung ah nuntakna nam ni nungta hi. Peter masa ni kan oli de so bang sia, note sung ah Jesu Christ hon bang bang sa no i sung ah ngeina ni om a. Cilesa ngeina le thaa ngeina. Hi na ngupna nga ci sia, piang thak ci sia bang ziam ci le, ni lai eima sung ah ngeina khat bek om a, tu ni ei sung ah ngeina thak khat nungta, i thaa sia sia nungta hi man na, thaa nungta zo, i cilesa ngeina om. Tua te ni sia, i pumpi sung ki hau to bek maw, thum mi te. Hi ta na nang tu ni koi sia vak ni? I cilesa nuntakna tu bek vak, i thaa tu i vak bua le, tua sia zong sia hong i de sa. I thaa tu bek vak, cilesa en bua le zong, so de sa. Hi te ni sia, i khai, khai khat tu hi. Hi na tu tu na ka pualak nuam khat sia bang ziam ci le, Mary le Martha maw, Jesu son i thaa tu hi. Hi na Topa Jesu na Mary le Martha thu son hi. Hi na Mary sia Jesu kung to a thu ngai om. Martha sia na sem buai. Hi te ni sia kisam maw, kisam mai. A thupi mama. Ahi a koi sia masa tu ziam ci sia thupi hi. Hi na Mary na Jesu peang bul to Pathian thu ngai a, tua Pathian thu taw nuntakna sia ama nuntakna masak tu. Martha hi ta ngai man ngawl liang a buai na sia. Ci nop bang ziam ci le, hi a thupi ma thu nam ni sia sia, koi sia masak tu ziam ci nuntakna te bang tu. Koisia masak tu ziam? Topa in koisia bang ci ziam cile, mi te in a pumpi te bek nungta, an bek, pumpi an te bek nungta ngawl a, Pathian kammal, a pusuak kammal taw nungta hi. Tu ni ci nop bang ziam cile, mun dang en le, Mate lian 6, neu 33 en le bang ci le, Pathian ngam Ama dikna, Pathian ngam le Ama dikna na zong sa taw nang a theampo hong ki pia thua tu hi ci. Tua ciang en kik na hi le bang ki mu ziam cile, Pathian kammal i nuntakpui na in a i taksa atu zong tavuan ki la hi ci ki mu. Pathian thu nungta i nuntakpui na in a, i pumpi taksa atu zong, thin toi tu zong om ngawl, bang cile. Topa Jesus in a, no i thin toi bang ne tu, bang dawn tu, bang sil tu, i inn le lo ci te sia sia, no i thin toi te te sia sia, Pathian he ngawl Gentile mi te thin toi te hi ci. Ei tu ni ciang thin toi tu Topa hong koi ngawl, hallelujah. Tua pan tua ciang thin toi tu level Topa hong koi ngawl, tua teng a zo sa Topa in hong koi hi ngawl hi. Jesus Christ sung ah a zo sa. Tua man Jesus Christ in a, hi a leitung tatciang tua pan Jesus buai ngawl. A leitung tatciang buai ngawl. Ama, ama nuntakna sia sia, Pa taw kizop na, Pa deina ama nuntakna sia sia zong le. Tua in a ei zong tu ni Jesus in a tua tatciang taw buai hi ngawl, tua te sia om sa zong a, tu ni Topa tua pan a ki zom hi. Topa tua pan a nungta hi, Pathian taw ki zop na nei hi ziam ci thupi. Tua pan bang bawl tha ngawl, bang ziam Pathian le, Jesus ki zop na peal tha ngawl mai. Ei zong tu ni ei, bang na peal ziam ci Pathian kammal i nuntakpui na in a. Hong peal tha ngawl, tua Pathian kammal i nuntakpui na in a, bang hi ziam cile, i pumpi, i taksa, i thaa taw a vekpi a ki cing. Tua man in a, Pathian kam pan a pusuak kammal taw na nungta hi ci sia tu ni in a, i nuntakna first priority. Zingsang tho in, sun ah nungta in, nitak i lup dong in a, Pathian kammal i nuntakpui tu sia i atu in a thupi bel tu. Tasia in a, i taksa nuntakna zong tavuan la tu hi ci sia tu ni i phawk tu. Tua man tua pan a, tasia ci zawk ciang in a doaimangpa bang hi ziam cile, khuapi sung paipui sia in a inn tung ah, biakinn dawn ah kaapui to hi ci. Biakinn dawn kaapui to hi, tua pan a nuai pan leangsuk in, maw. Nuai pan leangsuk le te, vantung mi te nang atu in a ki koi khol te in a, na peang hong dom tu, bangma tang ngawl tu ni hi ci. Tua in a Jesus in a, Topa Jesus sia, doaimangpa in a, doaimangpa ci ciang, ahi bale, doaimangpa in a, tasia in a bang hi, ama a dawn ah tua a sang ah paipui maw. Tua in a kei ma i nuntakna, i tapidaw nuntakna zong a sang vial le, ze-et na khawng om vial. Tua man in a Korin masa lian 10 a neu 12 sung ah bang ci ziam cile, tu ni na ding tang zo khi hi a ci te in a kidawm tahen ci zong. Thaa thu sung ah hat na pian khe na hi zong, thu heak na hi zong, ciimna, mi sin nasep na hi zong, na theampo ahi zong a kisa te in a kidawm tahen hi zong. Banghang cile, ki phatsak tu ol hi. Tua in a, biakinn khum tung ci ciang in a, ei a sang hong biakinn te tam pi, a sang hong biakinn te zum ci leang, biakinn zum ci ci. Biakinn khum tung i si pial lau huai tu maw. Tua in a, Falam biakinn te in a hi ziau ziau maw. Yangon Saint Mary biakinn ma hi ziau ziau. Tua in a biakinn ci ciang a, thi na tu hi ngawl, a ki tak thei na mun. Tatak lauhuai na mun. Patau thei na mun, maw. Tua mun ah a ki sang kaato Jesus. Tasia mun pan a, doaimangpa in a kaato sak. Ci nop na bang ziam cile, i dinmun sang vial le in a, i panmun sang vial le in a, thaa lam i dinmun hong khang to vial le, i puk tu, i lik tu, i tak tu lauhuai vial. Tasia dinmun ah doaimangpa in hong ze-et. Tasia dinmun ah hong tak ni doaimangpa in a. Tua in a sangpa, ka man nung ciang in a, sang ka cia tu ciang in a ka siapipa, Doctor Ironside, ka ma Canada te hi. Ka vice president pa hi. Tasia in a bangbang tha na cia kik zong bang tha ka zong bang tha. No tu ni ministry seam tu ni hi, Pathian na seam tu ni hi. Na nasep na hong min ni in a, na daihau na ngaw na tham ah hong nusia ni. A mai tang hi hong ci. Ci thu ma mangil ngawl khi. Na thuhil hoi mama hi, na sep na hong min ma ni hi. Nang, Topa in a hong ompui hi. Zo ma ni hong ci le, a mai ni hong ci. Banghang cile, ki phatsak na tung pai ci. Tua te kha sa le zong mangil lam khe. Tua in a, i dinmun sang khat, zawna mun khat i thet le, tasia ei atu a tak kik na tu mun ah a ki ding ni. Tua man in a doaimangpa in a tua te en cik hi. Tua te mun zong hong pua thei khai hi. Tua in a tasia sia tu ni in a, tapidaw nuntakna i kidawm mama. Tua man in a, ama in a Lai Thiangtho kawk hi, ve maw, Psalm 91 neu 11, 12 in a kawk hi. Tua sung ah, a bang kawk a neu 9 in a sia sia son ngawl lai ve. Neu 9 ah sung ah bang ci, na Topa na Pathian na muan le. Ci om a neu 9 ah, na Topa na Pathian na muan le. Na Topa na Pathian na muang le, na li zong, na pu zong in, bangma tat bo tu hi. Na Topa na Pathian na muang le, ci sia, tua bang sia om ai. Zia ba na ta zong ban dom bi na dom om ai. Na ta sia, Pathian a muan sang a, ama a muan te om ai. Keima ci om ai. Khatvei sia, Pathian muan sang a, a dang i muan tu. Khawng om thak ciang in, i nuntak la sia ka maw pia. A da ni vo dong. Pathian in bang hi ziam ci le Pathian in thu pia. Hi thing nga ne heak vun ci. Pathian kung pan thupiak nga. Zia ba mama Pathian ba mama na. Topa in bang ci? Na Topa in bang ci, ci sia. Tabang Christian khawng te hong sia i ngaisak nong kai hap he be mai. Tabang dok da ba ka khawng te hong. Nangma mama na Laithiangtho sim, ka sim ni na sia khau sia na. Laithiangtho ci ngawl ziam? Vantung mite'n dom tu ci ngawl ziam? Vantung mite'n nang hong dom tu, bangma tat ngawl tu ci ngawl ziam? Leang sui. Khatvei hong thiam na mi tat ten lai sa na ma. Pha ta hong ze sia, i ki um thong ziam? Hong thiam na mi tat ten lai sa na ma. Tu lai ki thiam na sia, u nau, hong ma ki thiam na ko um ngawl ci ve. So bui tu khawng ma thiam lo khawng ma um nong vang ci. Tu bi tu thiam ki thiam na lai cang lo ma lang lang sia ki thiam na. Tu ni lai cang lo bu zang a khawng ki thiam tam mama e. Ci tam na bang ziam ci le, Pathian kammal a cing a. Pathian kammal a cing a, i nuntakpui tu, i za bang i nuntakpui tu sia, khawng eo sa e. Tua mana, cing a, na Topa in cing a, ne hun ci ziam? Ne na ta bang hi ziam ci ziam. Dok na pe bo ka kik. Tua cing a, im ta bang ci ziam ci le, tham na tham heo ci be la pai leo ma na. I ci na bang ziam ci le, tua, doai mangpa in, paupui in, o sia to. A da ni e voi na, Pathian kammal sia muan la lo da ni mai. I tel tua. Pathian kammal muan la lo tu dong in, nang tu ma hong ki ho le. Te nang ai te ni. Khatvei sia Pathian kammal za, muan huai tu bang khat, hong pai thei. Pathian kammal za, up huai tu bang khat, hong ming thei. Tabang tu ni Pathian kammal za, thuman za mal tu maw te. I tu mi la nuntak na. Tu hun sia bang, le lo kamsang ci, maw, le lo kamsang ci. Satan bawl biak kol. Lang kong khawng thing om ci om kha ve. Lang kong Satan bawl biak om ci kha ve. Dong dong ka ci he na long te na. Bang ci om le tua a pai tha te, pai ka ki nuam he ci kha. Satan bawl biak ki khawng tha te. Ki khawng ka ki nuam ci kha ci la. Kong lau tha be ma na kong om ci le he, lo san the ma maw. Sia o te mau zi kha ve, ta ha na, ten dan, be ki tu ni le. Thum kong ma. Tasia sia o te mong ziam bang ci ziam te le. Kha ve Thailand na. Ten dan bia refugee te, ten dan bia ka pai le, Western te khat hong pai a. Kei mai teaching, kei mai biak na sia, kong am na ce bui nuam le, keima Sabbath du ki zong ci. Zong ka dok ciang ama sia, Satan bawl bi hi sung, a biak na Satan bawl bi sung pan hi. Kei le zong lu ki, kei te, kei le khan lu ki ka ci le, ka nung a hong pai khan sia, zong mi te khan na hong la sia, hong ciang bui hi ci kong thing hong hi ci thong. Kei na ka zong hong zong keima kei. Ci na bang ziam ci le, ei mai upna laingil, Topa i muanna kammal sia, hong pial sak tu. Le lo kamsang ba ki pan, maw. Khatvei, thung yen the ci zong sia, na bang va na ngaisun maw. Thung yen the theo bo zong sia, up tu hi va. Thung yen the bo ze. I ma le. Pathian hong piak ciam pi da sia, i zang ma pia bo tu. Khatvei, thu so ci zong sia khatvei ngaisun lia. Za so ngei ngei he mong hi. Puyang tawyang dun ta lai. Thu so kamsang te pai ngawp sia in, tum sia na, tum pa in, ama naseam na tu dangka tul sawm thum, kyat pan na, pia zo hi. Nya puyang tawyang inn sawm thum. Nya to la kiang thu ngen dong ci, inn sawm thum kiang. Thu so ka nga ci. A bang ziam ci. Topa in piam mai ang ci. Thu so ka nga ci. A bang thu so. Thu so ci om teng le le. Piam om ba le le ja na ma thu so i pai le le. I nga le le. Ka na thunget sa. Ti sian na hi kul hi, tua na hi kul hi. Na sung a na hi nuam le le nangma thu so ci hi nuam nga le le pai le le. Thu so pai le le. I son nga la piam mai ma thu so ki ni teng. A lamdang a. Ka ci nop bang ziam ci le, Pathian kammal i muanna, Pathian i muanna, hong lam pial sak a. Ai bale, Pathian in, i mi sot lai ta i na, muan na hong mi sot sa i na ci le tu ni, i pial ni. Zia se tu ni Topa kammal taw nge ki nga na, maw. Zia se bang ci ziam ci le, doaimangpa na, in kum tu ma na nga zo, nga lo hit sien. Topa paipui ziam ci le, mual sang na, paipui. A sang zaw, a sang zaw. A thiat na mun mun na, doaimangpa ci ze-et ni. Jesus Christ ama lun ta na sang vive, kicing vive, ze-et na khau vive. Tuni ei ma lun ta na zong a, ei lun ta na hong kicing vive le, ze-et na zong hong khau vive. Bang do ziam ci le, mual dong pa ra em sa se. Kei nong biak le ci le. Kei nong biak le ci. Ama i u bel, ama i native. Ama pian pui cin sung se. Topa poi. Kei nong biak le ci le. Kei nong biak le hi ki mu thei ngam theampo, neisa theampo kong pia tu hi ci. Pathian a bang ci. Sam ko le li na sung ah. Van dong lei nuai na theampo, a sung ngam theampo keima i. Koi nu ni na lian, lian au lian a sung ah, doaimangpa sia leitung uk mangpa hi ci. Hi ta ni en kau na. Doaimangpa leitung uk mangpa hi. Pathian na, sim lei vantung na theampo keima hi. Ini se sung ah, en kau na hi le. Doaimangpa i ukna mang zia bang ziam ci le, leitung worldly system. Tu nung ki sung maw. Mihing te vawt tawm system sia tu America ko ma system hoi pe ma hi maw. Tu en le uh te dollar, dollar khat i nung sang ah, en le uh te. Pyramid, pyramid pung khat om ta anu. Pyramid a dawn anu se tong kan se na tu mit na khat om tu. Tua sia, a bang khiat na ziam ci le, one world government. Tua sia sai na, one world government ci sia sai ko. Ena, leitung sia, ki ukna khat. Tua sia American dollar, one dollar tu om. Doaimangpa na tu system ukna sia a man le. A man le. Pathian na mang deng le ni. Na theampo le ni. Doaimangpa na ama system ukna teng le ni. Ena thum ngawl khai ki ne doaimangpa i ukna sua nung ta hi. Thum mi khai le Christ i ukna sua nung ta hi. Ki bang ma bo. Hi na na, doaimangpa i lei, sia tu worldly system ci. Leitung pai zia, leitung sil hoi, hau na ma na nop na ci te. Pathian le bang ci. A vekpi a, Pathian neisa, Pathian vawtsa. A khat be lo ko ku zong be Pathian in control le. A vekpi ukna sia Pathian le vekpi. La tham se tu. Ti na bang ziam ci le doaimangpa na ama mu na a, tua na teng sia, ama neisa tua te. Ama vawt thei tua te. Ama i piangsak thei. Ama i ngaisut bang a vawt a tua te. Tua teng sia nong biak le te, kong pia tu hi ci. Pai sai mu. Thuneina. A Pathian hi na. Zia te sia ama uk bel hi ko. A uk bel. Zia Topa su bang ci ziam ci le, ki at hi maw. Thuhilkik na lai bu, som thum som, som thum na. Bang ci ziam ci le, Laisiangtho ki at hi. Nang i na, na Topa, na Pathian bek na bia tu a, ama na bek na seam tu hi ci. Tua doaimangpa thua la bel kammal le bel ci. Jesus na kammal khat bel ta ci. Doaimangpa thua la bang le vantung ah Pathian a dem nuam pa hi, Lucifer hi. Tua ciang Pathian dem nuam pa sia. Ba dem nuam le Pathian bia tu ngawl. Ama ki bia tu zo. Ama Pathian ba doi Pathian bia kim nang lai sia, ama ki bia tu hi ciang Pathian na leitung khia suk. Tua man na Jesus bang ci ziam ci le, na Topa na Pathian bek bia in a, ama na bek seam. Ka kung ma tai in ci sia doaimangpa tai. Tuni na i ci tu bang ziam ci le. Pathian i biak tu kim na hi. Na dang khat i biak tha sia. Te tuni na Pathian ma ta bia ni. Tua man na thukham nam sawm sawm bang ci ziam ci le, kei sim ngawl pathian dang na bia heak uh ci. Vawt tawm milim na bia heak uh ci. Ei koi sung milim bia. Milim bia ngei ni. Milim mai na pai va ngei ngawl zo maw. Ei ong milim bia sung na ki pa top ngei ni. Ei ni i pu i pa te na ma te Pathian he. A ma te Pathian he sia bia ngawl doai ma a lau hang. A mu thei zo. Zo te zia na a lau hang, a patau hang, ta se se bia. Te bang so zo. Doai so zo. Doai bia te bang. A lau hang. Ena khuai kip se bol se, doai te ki ta man po. Khuai kip se bol tau se se tau bia se, doai te thiam ngawl ki sai. A khuai kip se bol ta se tau doai te a thiam ngawl hi ngawl a, doai te na a lau na te, a cin zong la sa zo hi ci. Doai te na dang te po mawsak ngawl. A ni cin zong la sa zo hi ciang a dang te po mawsak ngawl hi hoi. Te ei he ngawl ciang doai te thiam ngawl pi ma cuk a ei hong thiam maw zo zo na maw. Hong thiam maw zo zo na hong lak sek zo zo na. Ei ma te ma thiam ngawl sa dong zo maw. Hi na ama patau, lau, hong lausak i ci ciang ama i lau sia kibia i ci ciang ama kibia. Hi na Pathian Thaa na mite lausak ngawl hi ci. Timoti 1, masa 1:7 sung. Pathian Thaa na mite lungdamsak, cinuamsak, suaktasak hi ci, itna thaa pia hi ci. Tu ni hong patausak, hong lausak khat, hong cimawsak, hong buaisak khat nang atu milim hi. Tua ciang ki tel he bel tu. Patau na, lau na khat na nei sia bang ziam ci le, Pathian muang ngawl na lim hi a. Tua sia i milim hi. A ni na bang ziam ci le, duhopna ci ve, Lai Thiangtho sung ah. Duhopna hi na, milim biakna hi. A duhop ngawl ki om hi a maw. Ino pa ki pan, pau thiang ngawl lai ngawl na su milim te pawl. Pau thiang ngawl lai na su milim te pawl. Ino lai kong sia, i te kan sia pai ciang tua hi le pai. Tu hun te ngam khang taw yel na, lungkimsak di a te, pe ve nge maw. Tua sia ki bang le. La sak ve ma hi maw. La sak ve ma hi napi na, lungkim a piak sia le, ki su tol sia, koi sia lian zaw? Lungkim tak ki piak sia lian zaw, maw, lungkim tak ci le, Ta ya ta se ta, ta yu wen ta pia sia. Ta ta le, su tol khawm ma hi. La wa sia hi ngawl a. Sai kong thu nil nela, i ki piak sia maw. Hi na, ci le ma lian sia, duhopna. Duhopna ci sia sia, a liang ba la, eima atu ngaisun maw, eima aituam tu ngaisun. I sep sia. Hi na, Jesus hi na ama, lung ah ama aituam tu na khang sia maw. Midang atu sep sia. Midang atu nungta hi. Midang atu kipia. Hi ta na, tu ni Pathian bia, Pathian tak a bia khai na, midang te tu nungta hi, midang te tu seam, midang te tu pia ki. Ci sia tu ni na, hi sia kong puak sa hi. Tua hi man i nuntakna sung ah ze-etna tampi tak ki pul ta, eima i kalsuan dungzui a, doai mangpa hong zui a ze-et hi. Ei zong tu ni Topa kammal na taw tham bo zo na hi. Topa kammal tham bo. Tua hi man na, Ephesian 6 na sung i sim ciang sim nau te. Ngalvan nam kim ci. Lukhu hi zong, peangdap hi zong, awmdal hi zong, kawngngak hi zong. Ngalvan nam kim om hi. Hi theampo ki dal na hi. I sim na tu bang ziam ci le, bang ci? Ephesian 6:17 sung i sim na sia Pathian kammal a nung ta. Langni hiam Pathian namsau taw sim. Tua doai mangpa sia ei mai hong hong kang a te sia i ki kha wa na tu. Upna lum, ngupkhiatna lukhu, thuman na awmdal, maw, citakna kawngkhau, lungdam thu zawn na peangdap. I thua. Tua sia tungtawn i ngal sim tu bang ziam ci, Pathian kammal. Langni hiam namsau tungtawn. Langni hiam namsau ci ciang hi na, do ba do na langni hiam namsau ma te. I mai a ki sut zo ci, i mai a hei le tong tan ci hi. Tua hi man Jesus i kammal sia La sun thei ci, la a tan thei ci. Hi na Topa kammal hi na i ngalzawna hi. Tua hi man Topa kammal tung kinga. I nisim nuntakna, a sang zaw, kicing zaw, a picing zaw nuntakna tu in a Topa kammal taw nisim zawna i nga tu sia Topa na ama i a ze a thawna tungtawn na tui sang teng han sa na hi tong. Topa na khat sim, Topa kua ta hi. Amen.